Joweying. Nungwa ni-da-nikendan doodum Anishinaabek. Gii-waabmaa makwa. Makwa gimjoowen ojibkeyin, nagay minwaa e-maajiigkin. Win da doodum e-apjikaazawaat mashkeke. Winwaa aawook e-naagatowenmowaat mashkeke. Dash gii-waabmaa giigoo. Giigoo gimjoowen win da doodum. Naatmowaan binoojiik wii-kenmowaat wii-mino-maadzowaat, mino-bimaadzowinan. Winwaa aawook e-kinoomaagejik minwaa e-zhinoomaagejik. Ge gii-waabmaa waawaashkesh nungwa. Waawaashkesh gimjoowen winwaa doodum. Naagatowenchgeyaat oodenaang minwaa naagatowenmaawaan bemaadzijik. Winwaa aawook e-dabaajmojik minwaa bekaadazawin naagatowenchgejik. Dash minwaa gii-waabmaa migizi. Migizi gimjoowen da doodum nbwaakaawin. Winwaa aawook minodoojik e-niigaanzijik. Gii-waabmaa waabzhish dash. Waabzhish gimjoowen da doodum. Giisewag minwaa maanjwidoonaawaa miijim kina weya oodenaang. Winwaa aawook e-kwaamjigejik. Jijaak minwaa maang gii-bi-yaawag shkwaach waabzhish. Winwaa gimjwewok winwaa doodum miigweyaat oodenaang waamjigewin. Winwaa aawook e-niigaanzijik. Ekpi gii-waabmaak nookmis minwaa mishoomis, gimjoowewok kinoomaagewinan zaagidwin, ekinoomaagaazwin minwaa minwaadendamowin. Gikendaan ndaa-zhichige naasaap.